Ju ju bebon lok, hone hejan ago, mui aja gorong tumi bekkune gom ago, suge ago, mongole ago, aji huji ago, ar ikkini toma bebo olo jollo bimolore si ago. Okay, to video bu arambo guribar akkendi, mane mui ebar akkendi ikku photo tumi dekko, ba ekkan image dekko slide-or maddhome, jinot nahi ekkan post lega elo, hoda lega elo, ebong se toledi hiju comment elo. Jai hok, mui tomare abar iyot dungor, ekbar pori so. Right? To se manuccho hi lekkede, bana te noi, soi sagocchi manuje sini legodon, mui tara poidenechi di ekkan hoda hobatte jangor. To belok bonlok, tumi hobor po, ei bojorot amar je Bijubu, ortat state level-or je Bijubu, ortat Indiat je amar Biju mela oi, se Biju melagan obatte jade Tripura rejjor ei Monugang bamor Samonu adamot. Right? To Samonu adamot biret jakjomok gurinei, akkore helang gurinei, jode bode gurinei, ebaror 51 polar je state level je Biju mela, ama Tripura rejjot, Bharodor Tripura rejjot obatte jar, jiyen olode Samonu, right? Samonu ba Samonu jai hoi na keno. To Biju Mela Committee-r je, mane biret muluk muluk jara agon ba dai daitte jara agon, tarar siddhanto krome ebarot siddhanto loyonne je, bairettun ikku, hi jani hoi, biret playback singer, Bollywood-or playback singer anibak. And confirm oi jiyegoi. Ejatte ei, hi jani hoi, 17 tarik, right? I mean, April majot 17 tarik, right? Biju do amar, hi jani hoi, 15-16 tun dhuri arambo oi. To 17 tarigot last dinnot, ortat gocche pocche dinot, I think maybe gocche pocche dinot, Ritu Riba, right? Ekdom famous singer, te ebatte jar. Ebatte jar, and goda Tripura rejjogan, specially Biju melar je stage-chu, ar matto, hi jani hoi, dik dik ebatte jar. Okay, to amar soubhaggor bishoy, sidikke dhoronor ekko biret playback singer ami sei pebong, karon sidikke dhoronor playback singer-or front-er ekdom samne ene sei pana sin hobar lage. To ikko hoda olode, sei Ritu Riba nange je gayokko ba singer bo ebatte jar, sei bishoy loinei amar bej hoyekko rokkonsil manosikota somponno manuje huji noi. Mane mui homme, I am too obak. Huji noi tara. Tarar boktobbo hi? Tarar boktobbo olode, tumi already post-anot dekko obol, soi sagocchi manye gotton, right? Tarar boktobbo olode, hi jani hoi, se tengagun sindi horonnyo gurinei gorib dukki manjere dan golle oi. Ba se tengagun horonnyo gurinei, sidik gurinei horonnyo gurinei, sidukkun tenga dile tare je ana obo, sigun horonnyo gurinei Biju melagan arokka unnoto guri paribak. Ba Changma jador balet guri paribak. Nanan babotte hoda. Eki tumi hoba, a sin do thik hoda. Oi pare, definitely thik hoda oi pare, but Changma jat baleditte ba Changma jadotte gom gotto gele ekmatro sekkete se jinissani ido dudu de nahi manuchunor? Mor hoda jatte, sekkete nahi jat baledi ido dudu de. Sottoman jodi jat baledi hoda ido dudule, normally babe ekkan post dileyo do manuchune bolabol no dun. Hi jani hoi, umuk ekko osugot pocche, sumuke osugot pocche, ekka bolabol di 10 tenga 5 tenga. Dun ni? No du do. No dun. Ekdom hom. To jai hok, mui se bishoye no jangor. Hoda olode, semba ekko playback singer ejer. Tare ami welcome guribonge lakkanot. Tare ami bolte gele se hodagani judi ami hoi dei oi, sin judi social media-r maddhome sini sore porede oi, tara Changmagune oi dikki dikki gotton, oppose gotton. Te singer bor monot hi adibo? Ritu Riba jare hoi, tumi hoito ta gan sunno, jemon ekdom mane mor sattoman tomare gedi no parim. जे तेनु धूप लगिया वे, के मेनु छाया बन जावां। Sidikke dhoronor ekko gan age, tumi sunno, ekdom famous gan. Ei se singer bo ejatte, right? Mui ganno ekkana tebo dokke iye mor, mui fully no janong ganno. But tar ekko gan ejon recently, ikite ekdom biret trending-ot age, right? To se singer bo ele mui tomare hong, point-ani hong, singer bo ele lappan hi obo ma? Mane tumi kune negative pan babodone oni noi. Bej hoyekko balukkun rokkonsil manuj, mane hi hom, rokkonsil manuj, rokkonsil mane bana jat, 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 jat loine hoda hon jara. Right? Bana sob somoi jat, sob prottek khetre jador hoda hoi no, mane hona usit noi. Bana nijo jatto. Hono din sombhob noi ekko jadoi ami tigi paribong gurinei. Amar Bharotan olode ekkan boichitropurno desh, dhormo niropekko desh. Right? So, iyot bajede gele amar bana bana Changmale ami baji no paribong. Amar Bangalo loge tha lagibo, Hindi manujo loge tha lagibo, Christiano loge tha lagibo, Jaino loge tha lagibo, er pore Hindu loge tha, bekkun milemije amar tha lagibo. Accha, mui sinot no jangor. Hoda olode Ritu Riba nange je singer bo age, playback singer, Bollywood-or je singer, ekdom nam kora top ikko singer. Te ama sidu ele amar hi lab obo mui tomare hong. Tumi to holade tenga un manana horoj obak. Hoito 10 lakh tenga lagodok na. Dili tenga dili honna labara sorkare der manuchune ekka ekka hoj pene collection gurine tenga dedon gaide ekjon otton no jadon no. One noi. Biju mela gan hitte guri de ami? Biju mela mainly gora oide hitte? Sanskritik jinischan. Mane amar Chakmar je culture jinischan, sen duri tule na, right? Sinor loge loge Biju mela mane iyan noi je bana Changmagun ebak, sedikke noi do. Mela mane hi? Nanan jador milon, jut oi sinore hoide mela. Nanan bagotte jat ebak, nanan bagotte jat ine, nanan bagotte gan gebak ki. Tarattun inspire oine ami onek hissu sigi paribong. Onekkani jinis age amar Changmagunor moddhe, onekkani amar jinis age jini nahi ami hoito ba sei jinisani ami gome dale no janir, ba ganor surun ami hoito no janir. Ecche playback singer te judi ejede oi, Ritu Riba judi ejede oi, ba ebo do definitely ebo te, ejede 17 tarik ejer, judi ejede oi, tattun inspire oine, tattun motivate oine, ama sidu jara jara singer un agon, right? Jara jara singer un agon, tara tattun seine onek hissu sigi paribak, onek hissu sigi paribak, nanan bagotte jinis sini paribak, emon monot moddhe tara energy ani paribak je, "Are, te jogon parer, ami hitte no parong?" Right? Mane motivation an baribo de. Ami hi guri ekdom, bana bana ei rokkonsil je jinissan aide, mane hui jani, ei bana, ami Changmar Biju mela hitte tarare chance didung. Baire onno jade hitte ama sot gan gedakke. Ama mela ami guribonge bana. No, sin sombhob noi. Manjire judi ami dege no pari de, amar culture an judi manjire tuli duri no pari de, then ami hengeri ni ami, hi jani hoi biswo dorbare ami hengeri porichiti lab guribong, right? Sede bidire bidire ami poji jebong goi singiri ole. Jemon Ritu Riba jukke ebo, ta loge loge biret biret, hi jani hoi, tar loge manuj ebak, right? Tare video guri diye manuj ebak, tar loge, tar je assistant ebak, right? Tar loge tar ekko team ebo. Se team-o ele tara dor live telecast guri ni jebak koi, right? Live telecast guri ni jebak koi, prottek jaga jaga suri puri, biswo dorbare suri puri jebo goi. Bollywood-or manuchchune sebak. Ek ekko nayok nayika-yo degibak, ek ekko bor bor director producer-e degibak, te perform gorelloi. Then siyot hudu jene najeloi te, hudu jene gan galloi, hudu jene perform gorelloi. Definitely Tripura rajyot ene, sigon ekkan Tripura rajyot ene, Chakma nange ekko community age, Chakma nange siyonot tarar ekkan utsob age, jino nangan olode Biju utsob. Sei Biju utsobot jene ekko biret playback singer-e gan galloi. Har nang obo? Ama Changmagunor nang obode. Ama Changmar Bijur je nangan, sin publicity guribo de. Edok bulon song mone goro bana bana ama Changmagune ami Biju hole sini de. Bangalune sinon ne. Baire manuchune no sin. Internationally homoi manuje sinon. Sinon, hom sinon. Mui hon no, no sinon, sinon, but hom sinon. Idikke gurinei bor bor jokkene playback singer un ebak, bor bor jokken celebrity ebak, eine jokkene amar se onusthanot tara hi jani ejal dibak ki, sekke automatically amar je culture age, amar je hi jani hoi, ei je ridi sudum age, sini bekkani baire lungibugoi. Amar onek hissu jinis age, ami jemon oi Biju nach ho, ba oi je hallung ho, ba oi se mejang ho, singe ho, hengorong ho, siniyo pudi udibo. Right? To ba amar okkorun ho, amar nijoswo baj age, sini pudi udibo. Ami jokkene nijore nije baire bar guribare no sebong, bana bidire bidire ami thebong. Hi obo sekke amar moddhe, sini to ami already hobor, amar moddhe amar thebo, te ami develop hengeri guribong, ami hengeri unnoto obong, oi no paribong to. Tumi senotte hongotte belok monlok, ettoman rokkonsil guri no takko, ettoman rokkonsil guri no takko. Mui maje moddhe Hindi gan gange, mane manuchchune hon, "Are, Changma oine hitte Hindi gan gacchi tui?" Sidikke. Mane etto, to se jinissan ette do ami udi no pari te belok monlok. Godagani try gorana dorkar. Sedik hole to Changma ole ami mui dikke silum no uridung. Tumi dikke silum, tumi dudi loi, bana bana dudi silum ar Changmar hadi loi baniye silum urite da. Ar miligune bana bana pinon hadi pinite da. Yes, miligune pinon hadi no pinni guri onno dress oi, celebrity type of dress oi gan banale, najile, reels banale, sekke manye jin pai hon. Ama Changmagune etto rokkonsil. Senotte belok bonlok, jug palteye, amui homme tumi firi ejo, ejo song se jagat no takko, bana Changma Biju Mela mane emon noi je bana Changma, Changmauni do perform guribak goi. Tomar 15 tarigottun dhori dibe din song pura perform guribak. 3 dino mada do perform guribak. Te jinni ebo sinni do emon noi je ebene node godagan hari lobak. Ar dinnu bote gan gebo goi de sin noi do, goda retto te gebo de sin noi do. Sut majje je thebo Changmagunor ijigani bekkani. Right? To senotte gabaribar hissu nei Changma. Tar mane emon ei je Changmauni sut perform guri no paribak, Changma nachche noi ebong, Biju nachche noi ebong, omuk senok. Bek thebo, bek se peba. Right? To bairettun je Ritu Riba eje, te ekko biret ekko honnala hoda nami dami manuj, celebrity manuj, and worldwide tare sinun, tar ek ekko gan prottek biswo dorbare honnala hoda solodon. To definitely tare amar, hi jani hoi, hoj pene amar ei boron gora lagibo, hoj pene tare amar sidu hi jani hoi, boron gora lagibo. Boron gurini, help gurini amar tare bolabol di lagibo. Tare ei no tangte jodi ami sedokkani hoda montobbo guri deo je amar jador bodnam obo sekkene. Right? To sei jinissan mui tomare homme belok bonlok, tumi hono din sidikke negative mind-ot no nijeyo. Monanire ekkana sor guribar so. Sidikke dhoronor hi jani hoi, etto rokkonsil oine no takko. Mane oi je ekdagi no agon ni, "Ei, ama bongsot idikke nei, udikke nei, ami sidikke no guribong." Mane ekdom rokkonsil, bana nijo jattore sinon. Sidikke otirikto bej nijo jat sinileo gom noi. Thik age? Ar iyen olode ekkan festival. To festivalot nanan bagotti singers ebak, nanan bagotti manuj ebak, sade sa ebak, eo nanan bagotti bana Changmagune no sebakke. Soi sagocche manuj ebak, nana dhormer manuj ebak, sini tara ebak. Ene tara utsobban enjoy gottokke na. Right? Ami songsarot goda jidukkun manuj agon, bekkun ami bebe. Sot moddhe omuk somuk, emuk, thik age, ama jattor proti ami hojpana do dagebo, sini alada bepar, but tar sotteo ashe pashe je protibesigun agon amar, tara loge amar gome dale sola lagibo. Tara loi amar dole dale hi jani hoi communication ragenei amar mujungedi jinganigan amar hade ja lagibo. Otherwise amar tigi thade ba amar ostitto ragade ba amar culture-an hamnala ora dhori ragade amar hosto obo. Thik age? To gom takko, suge takko, mongole takko, ejette ei Biju Melaganot hamakkai ecchu. Ar ya, mui sin hombe, bad bagi, haron edikke dhoronor sujog hoyto ba nebo, emma emma bor bor singer. And arekkan hoda hom. Ei je Tripurar industry, mane Tripuragun, Tripura ho, Ringi ho, ba Debbarma ho, tara ettoman develop hitte oyon. Karon tara jokkene program goron, sekkene tara, tara culture do tara thayo, se fagedi bairettun, tara to Bollywood-ot noi, directly Western singer anonne. Ui bairettun ekdom. Hollywood-or singer anonne, right? Den senotte tarare prottek baire jagattun, international jagattun alada. Bairettun internationally, bairettun foreign-ottun pujjon tarare manuchchune sinon. Right? Foreign-or country-ganiye tarare sinon. To sedikke gurinei amar jattore amar agge nija lagibo. Bana bana ami Changma, Changma ole bana amar Changma git obak, bana Changma naj obo, bana bana Biju naj obo, sidikke guri guri amar Biju Melagan hadebong na. Sidikke goille ami honodin hi jani hoi, nijore, nijor jattore ba nijor culture-anore ami develop guri pattang noi. Thik age? To ecchettun dhuri sei sidikke dhoronor thinking-ani puri pela goi jo, puri pelene, ar Ritu Riba jogon ejer, huji thago, ar tare sadore hoj pene tare boron goro. Mui sin hombe. Thik age? Dega obo ejette 17 tarik. Onno tarigot no ele 17 tarik hamakkai ecchu. Enjoy gorogi, pura mattu full ona sai. Mattu to definitely full obo, hada itti ona sai. Jogare pura dinnu ekebare dumuduna sai. Thik age? Best of luck, wish you all the best. Mujungedi ejette je Bijubo se Bijubo bekkunor gome hadok, suge hadok, mongole hadok. Yeah. Love you all guys. Gom takko. Bye bye. Take care.